Iang oh keipweni pohn mwoalen wahu en erekiso kan en Pohnpei, wahu en kis en Nahnken ko, Likend ko, Nahnalek ko, Nahnkeniei ko. Wahu tohrohr ong sapwellimatail Kepina, Keriaun Kepina, Speaker en Legislature, Sounkopwung Lapalap, lapalap akan nan palien tiahk, mwomwohdiso, government, oh tohn Pohnpei unsek, patohwan luke kupwuren koaros ong nan sapwellimatail rongen rahnwet. Ngehi Serlin Nicholas me pahn patohwan kalelehki kupwur akan audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Oh iet oaralapen sapwellimatail rohng kan: keieu, Wait Foundation patohwan dahr sawas. Keriau, mehn Micronesia kan de FSM kan me patohwan iangehr alehdi kahpwal en kopin salehd de soumwahu coronavirus nan wehin US. Kesiluh, sapwellimatail mehn kapoaso kapw de update ong kopin salehd en coronavirus oh kapahieu iren masanleng en wehin Pohnpei. Rohng sang Kolonia, wehin Pohnpei. Palien rohng nan sapwellimatail redio en Pohnpei patohwan alehdier ehu rohng me kasalehda me ni Mei 26 en pahr 2020, palien Wait Foundation me kin patohwan ehuong palien Micronesian Conservation Trust, MCT, patohwan dahr wen sent ieu me patopato ni tala 20,000 ong mwohni en sawas ong wehin FSM pwehn sewese wasahn teitei kan oh dehkada mas de mehn kidimomwi pwehn iang apwalih oh doare kahpwal en soumwahu de kopin salehd coronavirus de COVID-19. Nin duwen dahme sansal me palien Micronesian Conservation Trust, MCT, doadoahkongehr irail palien task force en state oh local task force kan oh patohwan ehuongehr irail pwihn en lih en teitei kan ong ni wiawidahn mas de mehn perehre awa pwukat. Rohng pil doula kasalehda me irail pwihn en lih en teitei wet de teitei pwukat pahn dehkada mas de mehn perehre awa. Isinen prokram en sawas wet pahn kaidehn sawasohte wehi kan de state kan, ahpw pil pahn iang sewese kairada pai en lih akan oh pahn kak sewese irail lih akan me arail tungoal elen sent kin tikitik. Soangen wiepen sawas wet wia kisehn nan palien Wait Foundation pwukoa pwehn iang sewese oh apwalih wehi kan en nan FSM wet. Keriau en sapwellimatail rongen rahnwet iei irail mehn FSM me patohwan iangehr alehdi kahpwal en soumwahu de kopin salehd COVID-19 nan wehin US. Palien rohng nan sapwellimatail redio en Pohnpei ni Mei 28 en 2020 patohwan alehdier ehu rohng me patohwan kasalehdahr wen tohtohn mehn FSM me patopato nan wehin US oh patohwan iangehr alehdi kahpwal en kopin salehd de soumwahu coronavirus de COVID-19. Nin duwen dahme sansal me irail aramas en FSM kan me patohwan iangehr alehdi kahpwal en kopin salehd de soumwahu wet nan wehin US, irail aramas 52, me 19 me patohwan mwahulahr oh me walimen me patohwan kopin salehdalahr de melahr. Rohng pil doula kasalehda me mehn Pohnpei irail aramas me patohwan iangehr alehdi kahpwal en soumwahu wet irail aramas 43, me 15 me patohwan mwahulahr oh me pahmen me patohwan kopin salehdalahr de melahr. Mehn Chuuk irail aramas wenemen, riemen patohwan mwahulahr oh me pahmen me patohwan kopin salehdala de melahr. Mehn Kusai irail aramas silimen me patohwan iangehr alehdi kahpwal en soumwahu wet, me riemen me patohwan mwahulahr oh saikinte me patohwan kopin salehdala de mela, oh saikinte mehn Iak me iang alehdi kahpwal en soumwahu wet nan wehin US. Kesiluhn sapwellimatail rongen rahnwet e pahn pid iren mehn kapoaso kapw de update ong kopin salehd de soumwahu coronavirus. Palien rohng nan sapwellimatail redio en Pohnpei patohwan alehdier rohng kan sang nan mehn kapoaso kan me pidada kopin salehd de soumwahu coronavirus de COVID-19 me wia kahpwal laud rahnwet. Nin duwen dahme sansal nan mehn kapoaso kapw akan me patohdahr ni Mei 28, 2020, kasalehdahr uwen tohtohn aramas me patohwan iangehr alehdi kahpwal en soumwahu wet nan wehin sampah wet patopatohier ni aramas limarar wenlop nen pahkid pahpwiki limehk welimen. Nanpwungen uwen aramas wet, aramas silop limenen duwepwiki limehk welimen me patohwan kepinsaledalahr de melahr, oh irail aramas riarar silop isikid duwepwiki emen me patohwan mwahulahr. Wehin United States, irail aramas akan me patohwan iangehr alehdi kahpwal en kepinsalehd de soumwahu wet, irail aramas rar isilop rienen pahkid pahpwiki ehk wenemen. Oh irail aramas akan me patohwan kepinsaledalahr de melahr irail aramas lop duwepwiki pahk, oh me silop wennen wenekid pahpwiki limehk isimen me patohwan mwahulahr. Wehin Hawaii, irail aramas 643 me patohwan iangehr alehdi kahpwal en soumwahu wet, oh ripoht pil doula kasalehda me me 17 me patohwan kepinsaledalahr de melahr, oh me 592 me patohwan mwahulahr. Nan wehin Guam, irail aramas me patohwan iangehr alehdi kahpwal en soumwahu wet, irail aramas 171, me limen me patohwan kepinsaledalahr de melahr, oh me 143 me patohwan mwahulahr. Nan wehin Northern Mariana Islands, irail aramas me patohwan iangehr alehdi kahpwal en soumwahu wet, irail aramas 22. Nanpwungen aramas 22 wet, me riemen me patohwan kepinsaledalahr de melahr, oh me 13 me patohwan mwahulahr. Oh nan wehin China, irail akan me patohwan iangehr alehdi kahpwal en soumwahu wet, irail aramas 82,993, oh me 4,634 me patohwan kepinsaledalahr de melahr, oh me 78,280 me patohwan mwahulahr. Pwehn pil patohwan sansalohng wehi pokon en Pohnpei me leledo rahnwet, saikinte kahpwal en kepinsalehd de soumwahu wet patohwan nan wehin Pohnpei, oh pil iangahki wehi kan en nan FSM wet. Oh kaimwseklahn sapwellimatail rongen rahnwet iei iren me sansalong en Pohnpei, Niepeng, Mei 28, 2020. Oh loal pahn mihmi ni piht 3.9 kuloak 6:12 nimenseng. Oh ngalangal pahn mihmi ni piht 1.3 kuloak 1:49 mwurin souwas. Eh loal pahn mihmi ni piht 2.1 kuloak 7:35 nin soutik. Oh eh ngalangal pahn mihmi ni piht 1.8 kuloak 11:42 nipwong. Rahnwet ahng pahn mihmi nanpwungen Palimese oh Paliepeng ni knot 10 lel 15. Ilok likin paina pahn mihmi ni piht 4 lel 5, pahn ketipin. Nin soutik en rahnwet lel nin soutik en Nialem, ahng pahn mihmi ni Palimese ni knot 5 lel 15. Ilok likin paina pahn mihmi ni piht 6 lel 5, pahn ketipin. Rahn kaunop lel niehd ahng pahn mihmi ni Palimese ni knot 10 lel 15. Ilok likin paina pahn mihmi ni piht 4 lel 7, oh pahn ketipin. Wen lomwlomw ren aio mihmi ni dikiri 87, wen lomwlomw ren menseng en rahnwet mihmi ni dikiri 77. Sosohngen keteu me mweredi nan irair en awa 24 mihmi ni inches 0. Wen sosohngen keteu me mweredi nan sounpwong wet mihmi ni inches 24.16. Ketipin pahn kihrla kuloak 6:39 ni soutik, oh pahn dakada ni menseng en lakapw kuloak 6:10 ni menseng. Maing ko, iei metakan audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Kalahngan en kupwuren koaros oh kaselehlie.